हम छतरी रजपूत जात के, मारे ना मरने का टाला। मार दे, आ, मार। पर इब मारे से फिर रोवेगी उस बंजारे की धारा। हम छतरी रजपूत जात के, ना मरने का टाला। अरे इब मारे से फिर रोवेगी बंजारे की धारा। हम छतरी रजपूत जात के। एक समय का जिक्र सुनाऊं, एक समय का जिक्र सुनाऊं, लखी था बंजारा। तीन सौ बावन सर की उसके सब तै लांबा लारा। भाई सारे के वो खर्च करे, मोटा था साहूकारा। बालकपन में एक पाला कुत्ता लगे जान तै प्यारा। ओए, बालकपन में पाला कुत्ता लगे जान तै प्यारा। लखी बणजारे नै कुत्ता पाळ्या, अर कुत्ता कैसा? उकै माथे टिक्का, गळ में पट्टा। वे माथे टिक्का, गल में पट्टा। बाकी का रंग काला। वो इस मारे से रोवेगी बंजारे की धारा। अब छतरी रजपूत जात के। ये कहानी बिल्कुल सच्ची कहानी आपको मैं सुना रहा हूँ, सन 1902 की बात है। लाहौर आज पाकिस्तान में, पहले पंजाब में था। आपके नजदीकी हरियाणा, 1 नवंबर 1966 से पहले ये भी पंजाब था, बहुत बड़ा पंजाब था। आधा हिमाचल बन गया और आधा पंजाब पाकिस्तान में चला गया। अमृतसर से 20-22 किलोमीटर है लाहौर, वहां का रहने वाला था। 1902 के अंदर एक महामारी आई, चेचक की बीमारी, जैसी कोरोना, कोविड अब आई है। गाम के गाम खाली हो गए। चार माणस मर गए, चार ने फूक गए, फिर आठ मरे मिले, आठ ने फूक के 32 मरे मिले। गाम के गाम मर गए लोगो। इब ते लॉकडाउन लग ग्या, जब इतनी अकल कोना थी म्हारे में। 1902 अंग्रेजी टाइम था। बणजारा इतना पैसे वाळा, आज भी हरियाणा के अंदर कुएं बावड़ी उस लखी बणजारे के बणाए मिलते हैं, प्रमाण मिलते हैं उसके। एक कुत्ता पाळ लिया और बदकिस्मती ते सारा धन खत्म हो गया, सारा कुणबा मर गया। बणजारे ने सोचा, तू लाहौर में रहा तो तू भी मरेगा, कुत्ता भी मरेगा। अपणे कुत्ते को साथ में लिया, लाहौर तै चल पड़्या। उत्तर प्रदेश, आगरा नगरी में आग्या। आगरा नगरी सेठों की नगरी हुआ करती। एक लाला जी कने आके के बोल्या, के बता दिया। लाहौर शहर ते बंजारे ने, लाहौर शहर ते बंजारे ने अपना टांडा ठाया। कई दिन हो गए चलते चलते शहर आगरे आया। भाई ढलती फिरती छाया हो, टोटे ने घना सताया। लाला जी, एक लाला जी कन आके उसने अपना कर्ज कढ़ाया रे। लाला जी के आके उसने अपना कर्ज कढ़ाया। न्यू बोल्या, सेठ, मेरे को कर्जा दे दो। सेठ कहता के भाई, कुछ गिरवी गहने धर दे। अपने कुत्ते के लिए कहता के इस कुत्ते को गिरवी धर ले भाई, मैं तेरे पीसे ब्याज सहित उल्टे कर दूंगा। लाला जी बोल्या, कै रुपये लेगा? हाथ जोड़ के बोल्या, 20,000 रुपये ल्यूंगा। मन में सोचो, 1902 के 20,000 आज के कितने बनेंगे? इतनी मोटी रकम मांग ली। लाला बोल्या, भाई, बड़ा फद्दू बना रहा है, मामूली कुत्ता तेरा, कोई ब्रीड भी नहीं है, इतनी मोटी रकम ले है। जब मामूली कुत्ते को कहा लोगो, गुस्सा आग्या बंजारे को। खड़ा हो के बोल्या, सेठ, रपिये दे चाहे मत दे, मेरे कुत्ते को मामूली ना कहे। अरे, मेरा टेम बिगड़ ग्या पागल। आज गहने गिरवी धरूं कुत्ते नै, अगर मेरा टाइम नहीं बिगड़ता, 20,000 तो इसके देखण के भी कोन्या ल्यूं मैं। लाला जी के मन में बात आगी, पछाण ग्या, बावन बुद्धि था, के ईमानदार आदमी है। तिजोरी खोली भाई, 20,000 रुपये दे के, ओए, बीस हजार रुपए दे के दिया कुत्ता छोड़ रुखाड़ा। 20,000 दे दिए। भाई लखी बणजारे, उल्टा कद करेगा? बोला, जी, 6 महीने में उल्टे कर दूंगा तेरे 20,000। बोला, ठीक सै भाई, जा। लोगो, 20,000 लेके चला गया, कुत्ता छोड़ गया। ईब समय बीत्या, 6 महीने पूरे हो गए। 7वां महीना आया, बनजारा कोन्या आया। लाला जी का बेचारे का जी छोटा सा, बोला, ओए 20,000 भी गए अर कुत्ता डबल रोटी खावे, दूध पीवे, यो खर्चा होर बांध गया मेरे। सजनो, 7वां, 8वां, 9वां, 10वां, 11वां, 12 महीने हो गए, बनजारा कोन्या आया। इब लाला जी कुत्ते ने देखे, आधा हंसे, आधा रोवे। हंसे ते न्यू, देख, दिन धोळी फद्दू बना के ले गया 20,000, अर रोवे न्यू, फूफा कड़े तै पूरे करेगा। मेहरबानो, एक साल के बाद लाला जी के घर में कोई दूसरी कहाणी बण गई। के होया, के बता दिया। लाला जी के, उस लाला जी के चोरी होगी, लाला जी के चोरी होगी। एक साल में चोरों ने, चोरों ने जब धन काढ़ा, ओ कुत्ता खड़ा गारे में। चोरा ने धन लूट लाट के दाप्या एक ताले में। दिन लिकड़या जद पेली पाटी, वो कुत्ता लाया माल मेरे। दिन लिकड़या जद पेली पाटी, कुत्ता लाया माल में। चोर बड़गे चोर, तिजोरी तोड़ के धन काढ़ लिया अर एक बड़े बाटे में बांध के गाम के बाहर जोहड़ में दाब दिया। कुत्ते ने देख लिया चोर हथियार ले रहे हैं, भोंका कोन्या, समझदार था, भोंकते ही कुत्ता भी मरे, लाला जी का कुणबा भी मरे। चुपचाप देखता रहा। दिन निकळया, लाला जी नै तिजोरी टूटी देखी, माथे में हाथ मारा, हाय रे, बर्बाद हो गया। बैठ के रोण लगा। सेठ बैठ के रोता है अर कुत्ता कन्नै बैठया बैठया कूं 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 करै। कुत्ते पे नजर गई, एकदम तै छड़ी उठा ली। कुत्ते के छड़ी मारे, "बेईमान कुत्ते, तेरे कारण बर्बाद हुया हूं। रात ने भोंक देता तो मैं चोरों को भगा देता, तेरे कारण बर्बाद हुया हूं। तू बेईमान, तेरा मालिक लखी बणजारा बेईमान।" छड़ी लागी, रोया कोन्या कुत्ता, लेकिन जब मालिक बणजारे को बेईमान कह दिया, कुत्ते की आंखां में परल परल आंसू आगे। सजनो, कुत्ते ने लाला जी की धोती का पल्लू मुंह में पकड़या अर खेंच के जोहड़ के ऊपर लेग्या, पाणी में बड़ के सारे धन को निकाल के लाला जी के पायां में धर दिया। भाई लाला जी तो राजी हो गया। लाला जी तो राजी हो गया। तमड़ी तलक संभाल लिया। ना मरने का टाला। सारे धन को वापस लेकै लाला जी बड़ा खुश होग्या। कै तो कुत्ते के छड़ी मारी, इब कुत्ते का मुंह चुम्मे। आए रे कुत्ते, साची कहता तेरा बणजारा, तेरे तो 20 लाख भी थोड़े हैं। भाई, धन्यवाद करता हूं तेरा, तेरे बणजारे का। जब दुबारा बणजारे का नाम काना में गया कुत्ते के, फेर एकदम तै आंसू लिकड़ आए कुत्ते के। एक समझदार आदमी खड़ा, बोला, "लाला जी, तने एक बात नोट करी है के, जब जब तू बणजारे का जिकर करता है, कुत्ते की आंख्यां में पाणी आ जा, इसकी छाती भर कै आवै है। अर इनका गाढ़ प्रेम है, वो भी न्यूए रोता होगा इसके बिना। बिचारे पै पीसे नहीं बने अर कै रुपये मांगे था, 20,000, देख, 20 लाख मिलगे उल्टे। लाला, कुछ धर्म का काम कर ले। यो कुत्ता बणजारे ते दे दे।" बणजारे ने मुनादी करवाई, ढोल पिटवाए के बणजारे, जहां भी हो, आ जा, आपणा कुत्ता ले जा। लेकिन बणजारा नहीं आया। मन में सोची लाला जी ने के कुत्ते की, मेडिकल साइंस भी मानता है के कुत्ते की सूंघणे की शक्ति बहुत तेज है। लाला जी ने एक चिट्ठी लिखी कि भाई लखी बणजारे, जो तू मेरे ते 20,000 लेके गया, मेरे आए होगे, पूरे होगे। कुत्ते को वापस करणे का मन नहीं है, पर भाई, यो तेरे बिना रह नहीं सकता, तू इसके बिना रह नहीं सकता। मैं तेरा कुत्ता तन्नै फ्री में देता हूं, अर कदे मेरी जरूरत हो तो छोटा भाई मान के कदे भी आके मदद ले जाणा। वा चिट्ठी लिख के कुत्ते के गळे के बांध दी, कुत्ता रवाना कर दिया। आगरा नगरी के अंदर कुत्ता अपने मालिक को ढूंढता ढूंढता फिरता है। मालिक बणजारा नहीं मिला। हार थक कै वो कुत्ता आगरा तै दिल्ली कानी रोड पे हो लिया। मथुरा और आगरा के बीच में एक गांव पड़ता है मर्रोली। उस गांव में कुत्ता बड़या, मालिक की गंध आई, भाज के बड़ग्या गांव में। अर लोगों, अपने मालिक के पास पहुंच ग्या। अरे, 352 सिरकी का मालिक, इतना पैसे वाळा, आज बुरे बखत में बिचारा चिणाई का काम कर रहा था, ईंट गारा पकड़ा रहा था। अपने मालिक को देख के ऊपर को मुंह करके हूक मारी। अर बणजारे ने देखा, "रे तेरी बाहण का, कुत्ता तो तेरा ही है यो।" लोगों, काली मान ग्या, बोला, "रे कुत्ते, रे कुत्ता का कुत्ता, अरे तेरे कारण एक टैम की रोटी खाता हूं, एक एक रपिया जोड़ रहा हूं, तन्नै छुटा के ल्याऊंगा। मन्नै लाला के पीसे कोन्या दे अर तू भाज के आग्या, मेरी बेइज्जती करवा दी, रे रे माटी करवा दी।" बणजारा देसी कट्टा राखता था लोगों, देसी कट्टा। कट्टा काढ्या, बिना सोचे समझे कुत्ते के गोळी मार दी, कुत्ता वहीं मर ग्या। के कहानी बनी? अपना फर्ज निभा के कुत्ता, अपना फर्ज निभा के कुत्ता वहां से चला बेचारा। पांच सात दस कोस गया, फिर उठे मिला बंजारा। भाई बंजारे नहीं जान के कुत्ता जीत मारा, कुत्ता जीत मारा। गल में बंधी, गल में बंधी फिर चिट्ठी देखी, हाथ फेर पुचकारा रे। गल में बंधी चिट्ठी देखी, हाथ फेर पुचकारा। एक गोळी के लागते कुत्ते के चांद कने पां होगे, मर गया कुत्ता। था तो प्यारा, प्यारा जीव था कुत्ता। बणजारा भाज के गया, हाथ लगा के देख्या, लहूलुहाण कुत्ता मर चुका था। सजनो, आपणे हिंदू धर्म में एक परंपरा है, मरे हुए जीव को अग्नि दो या मिट्टी दो। बणजारे ने एक गड्ढा खोदा, कुत्ते की डेड बॉडी उसमें गेरी अर ऊपर माटी गेरण लागे तो गळे में वो कागज, वा चिट्ठी दिखाई दी। वो चिट्ठी निकाल के पढ़ी। हाय हाय, उस दिन कहावत बणी, कुत्ता मार बणजारा रोया। लोगो, फिर पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। आदमी को पेशेंस, धैर्य से काम करणा चाहिए। इस रागणी से यही सीख मिलती है। जिस इंसान के अंदर धैर्य है, उसकी जीत अवश्य होगी। और जो इंसान धैर्य, पेशेंस नहीं है, वो कभी जीत भी नहीं सकता। लोगों, मुंह की खाणी पड़ेगी। पंडित जी नै यही सीख दी के बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, अर फिर पछताए के हो जो चिड़िया चुगी। रागणी अच्छी लगे तो ताळियों का आशीर्वाद चाहूंगा। भाई चिट्ठी पढ़ के रोवण लाग्या। चिट्ठी पढ़ के रोवण लाग्या। चिट्ठी पढ़ के रोवण लाग्या लक्ष्मी चंद जाटिया। ना मरने का हम छतरी रजपूत जात के। बोलिए बाबा मौजनाथ महाराज की। जय। आपने